Irkoy suujo da hallaso da albarka a ma tabbata araŋ ga, Aci gaabeero duudalo jama kulu. Aci gaabeero duudalo jama, mate kaŋ iri ga doona da Alkayru Adamu, kaŋ iri ga bay lokaci ka lokaci a ga ka, ka borey fahamandi nda aynihi biirizey da cawo da hantumo. Wodin maa ga hunkuna Alkayru Adamu a ye ka ka koyne a ma nga cawandiyaŋo toonandi al'umma do, kala iri ma lakkal daŋ ka hangan Alkayru Adamu se. D'iri ka araŋ se cawo ga, iri gonda le, le, la, le, li, lu, lo, la, le, li, lu, lo, la, le, li, lo, lu, la, le, li, lo, lu, al, il, el, ul, ol, al, il, el, ul, ol, Ali, lele, lalle, lili, lolo, Ali, lele, lalle, lili, lolo. Ne no iri ga hunkuna cawo gaayi, kala iri ga ŋwaaray Irkoy ma iri cabe hino haniizo kaŋ ga ka, iri ma ka ga du haŋ kaŋ iri tonton araŋ se.